Mekem wok blong ofis long haos. Hemia hemi Esnet mo ol pikinini blong hem, George, Cynthia mo Mary, mo mama blong hem Jenny we i stap wetem famili blong hem. Esnet hemi laekem wok blong hem tumas, mo oli jes leftemap hem long wok blong hem kam ofis maneja. Esnet hemi mekem wok blong ofis long haos from ol pikinini blong hem i spel long skul. Hemi no isi blong wok mo mekem ol samting raon long haos semtaem. Esnet i wekap from hemi harem wan laod noes aotsaed. Hemi hafpas 8 long moning. Alam blong hem i no bin ring. Esnet hemi traem blong stretem ol samting blong hem long wan wok kol, mo hemi kros mo hariap. Hemi singaot long ol pikinini blong hem, "Yufala i stap kwaet, bae mi statem kol blong mi nao." Jenny hemi lukaotem ol bubu blong hem taem olgeta i dring ti, mo Esnet hemi wok. Mary i stap krae yet, mo hemi holem sorae blong hem, mo Jenny hemi openem doa, mo hemi givim hem long Esnet. Esnet hemi filim se oli pulum hem. Hemi wok mo wantem stopem krae blong Mary semtaem. Hemi kros from se mama blong hem i no save lukaotem Mary long kol ya. Miting hemi longwan, mo Esnet hemi holem Mary mo raetem ol not wetem narafala han. Hemi wari. Hemi had blong mekem Mary i stap kwaet mo tingting long miting ya tu. Esnet hemi agri blong mekem wan samting kwiktaem blong maneja blong hem. Esnet i setemap laptop blong hem long smol tebol blong kakae blong mekem wok we hemi mas mekem kwiktaem. Cynthia hemi kam luk hem. "Mami, mi hanggri." Esnet hemi ansa hariap, "Mi bisi, go pleple." Cynthia hemi stap gohed blong askem kakae. George hemi askem sapos hemi save go plei futbol wetem ol niufala fren blong hem, be Esnet i talem no from se hemi no mitim ol niufala fren blong hem yet. Esnet i save filim se hemi kam wom mo jes blong hem i taet. Hemi no save tingting stret long wok blong hem wetem evri noes mo ol samting we ol pikinini i askem. Hemi lukluk waj blong hem mo hemi save se maneja blong hem i stap wet. Esnet i girap mo singaot, "Mi nomo save mekem hemia nao. Stop long toktok mo askem ol samting long mi." Hemi ron i go aotsaed long doa mo hemi krae. Jenny hemi stap laf aotsaed mo serem ol storian wetem fren blong hem we haos blong hem i stap long nekis yad. Esnet i wokbaot i go long en blong yad. Ol wota blong ae blong hem stap ron yet. Hat blong hem i ron kwik from presa blong mekem wok blong ofis long haos. Hemi gat fulap emosen, kros, gilti. Hemi harem nogud long wanem hemi mekem. Esnet i sidaon andanit long wan tri long lokol jos blong hem. Hemi no wantem luk eniwan. Be hemi tanem hem wantaem, hemi harem wan voes mo hemi sakem han blong hem. Hemi Neli, wan gudfala fren long jos, mo wan narafala mama we hemi wok mo hemi gat fulap samting blong mekem. Neli i sidaon mo askem Esnet sapos evri samting i oraet. Esnet i serem wanem we i bin tekem ples long Neli, mo hadtaem we hemi stap go tru long hem blong wok mo mekem wok blong mama long haos. Esnet hemi stap krae mo hemi filim se wanem we hemi mekem i no wokaot nomo. Neli i sidaon kwaet taem Esnet hemi serem ol tingting mo filing blong hem. Neli i talem se, "Mi harem yu, mo mi luk ol hadtaem we yu stap go tru long hem. Mi tu mi gat ol hadtaem ya, mo mi save serem wanem we i helpem mi." Esnet hemi smael mo hemi sakem hed blong hem blong agri. Hemi leftemap hat blong hem blong serem ol filing blong hem wetem wan fren we hemi trastem. Mi gat faef samting we i helpem mi blong mekem wok blong ofis long haos wetem ol pikinini. Fes wan, setem ol klia tingting long wanem yu wantem blong tekem ples. Long naet bifo, mi letem evriwan i save wanem bae tekem ples long nekis dei. Ol pikinini i laekem samting we i folem oda mo hemi semak evri dei. Olgeta i filim se oli pat blong famle taem oli save wanem bae tekem ples. Nekis samting hemi preparesen. Neli hemi talem i go. Bifo mi stat wok, mi mek sua se kakae blong dei mi planem o priperem i stap. Mi mek sua se evriwan i gat samting blong mekem taem mi stap wok. Ol smol samting olsem blong gat wan pen mo pepa blong dro wetem o wan buk blong ridim. Givim ol pikinini wan samting blong lukluk i go long hem. Brekem dei i godaon long ol smolsmol pis blong oli save wanem taem oli save toktok wetem yu, mo taem yu save mekem wan samting we i mekem olgeta i hapi tugeta, olsem singsing, rid, dro o sakem bol aotsaed tugeta long 15 o 20 minit bifo yu gobak long wok. Talemaot i klia wanem yu nidim long ol narafala. Mi save se yu kros long mama blong yu. Mekem sua se hemi save ol plan blong dei mo olsem wanem hemi save helpem yu. Wan impoten samting tu, yu traem blong muv sloslo mo no hariap, mo yu mekem gud long yu wan. Yu mas tru abaot wanem yu wantem karemaot long wok blong yu long haos, mo no mekem tumas promes long ol narafala pipol. Tingbaot se hemi had tumas blong stap olsem wan mama mo wok semtaem. Yu no stap yu wan. Ol woman evri ples i gat ol tingting ya. I no se evri samting we yu mekem i no wokaot. Yu save mekem wetem ol gudfala toktok mo sapot. Tufala fren i talem tata afta long wan longfala stori ya. Esnet hemi filim se hat blong hem i godaon taem hemi wokbaot i gobak long haos. Hemi go insaed mo holem taet ol pikinini blong hem mo talem sori from hemi bin kros, mo hemi promes se bae ol samting i difren tumoro. Famle ya i sidaon raon mo droem wan taemtebol tugeta blong putum long wol. Evriwan i kasem taem blong wok blong Esnet mo taem we hemi fri. Sintia i talem se bae hemi mekem Meri i werem klos blong hem, mo George bae i mekem sanwij blong kakae long lanj. Esnet i talem se olgeta i save go wokbaot long sanbij long aftanun. Esnet hemi go slip mo hemi filim se hemi hapi mo hemi save se bae tumoro hemi wan dei we i moa gud.